Ti aussi, t'es comme les élus de Boulogne, t'arviens bredouille. Ah non, j'sus pas bredouille, puisque j'ramonte 2 tonnes d'hérengs. Seulemint, ch'est pas ti qui les as mis à terre, ch'est les Affaires maritimes. Autremint dit, ch'est ti qui t'as fait péquer. Bah, y a pas eu que mi, tiens, y a eu l'Veni Creator, y a eu l'Quentovic, y a eu Gloire à Sainte Thérèse, y a eu l'Virgo Maria qui z'ont eu des histoires. Et même un grand batiau avec Le Garrec, el Cap des Palmes, qui s'est fait péquer avec 6 tonnes d'hérengs. Ch'est de vo faute aussi. On n'voulot pas respecter les lois. On péquot pus d'hérengs qu'on n'avot l'droit, on péquot avec des mailles trop p'tites, on coupot les routes maritimes. Couper les routes maritimes, non mais te l'diras pus. On va quand même pas perde 2 à 3 heures à faire un grand tour pour pas couper les couloirs de circulation maritime, comme i dit'. Ch'est vrai, cha, si cha continue, i vont mette des lignes jaunes et des stops dins l'mer. Ch'est quand même pas de nos fautes s'il y a des lois faites qui nous empêchent de gagner nos sous et nos francs. Autremint dit, ch'est ti qui a r'dleck. Te n's'ras toudis qu'un pauv' matelot, te peux ête fier. Allez, dépêche-te d'armonter ch't'affaire d'maison, allez. Cha y est, cha arrive par quelle faute ? Oh ben, ch'est ben cha, les femmes. Et te n's'ras jamais qu'un pauv' matelot, qu'all' a dit. Et alors ? Bien sûr que j'sus un matelot. Mais j'in sus fier.